السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وای جوڑے تو؟ شکر۔ ڈاڈے، وشے؟ وشا۔ جوڑے؟ تو پارٹی وشا؟ واجہ، تئی مردم پارٹی لوگ ڈاڈو وشا؟ درو وشا، ڈاڈا۔ تئی پارٹی مردم وشا ڈاڈا؟ درو شکر وشا۔ شمے نیمگا چونے رمضان؟ مئے نیمگا رمضان ہمشے لیٹ داؤں۔ کپی رمضان ہمشے تو منی برات مارا چٹ کتا۔ او تو اکا ہچ نہ وچتا۔ او تو واجہ جانے، مئے نیمگا راشن سک گرانے، یک شیری واپات کہ 140 ٹچ ایں۔ مئے فرق ایں، مئے نیمگا واجہ تو چتر دان بکے گرانے، مئے کیلوی 160 کٹا نوشتا۔ او درگا سو سو نام زکا مار دیگا ہمیں چوئی۔ او یہ چکر کٹا گوا کو گنترے، کیلوی اتکے 140، 160 ٹچ ایں۔ او تو منی برات ئے، او کیٹا وانی زیرگ نبی۔ ہمے وزیر و عمران خان ئے، او پول جان خان ہمشی۔ تو ناکو جان مارا سوسی بداری، وہ ہمے گوک شیرا۔ او شر رحمی صاحبا۔ چیز گران ئے، او تو ناکو جان ئے۔ او ہنی ہمے روگن، ہمے ٹامے روگن، او اتکا چار دو پانچ دیں۔ تو نیمگا چون نمی روگنو؟ او مئے نیمگا روگن کم شتریں، سری دوست دے کم ایں۔ تو منی ناکو جان آ وزیر و بدل بی، آ شو ہما وہ گوسا بوما چل دیں، انے وقتی موقع وزیر وقتا چیزا مکے کم سستا تر کن۔ تو چی شے اش باروا؟ او تو واجہ جانے چل دیں شرک شو دا بو، یہ ملک باپ کو درو تباہ کتگا۔ ای مارا ٹیکساں کشتا، یک راشن سے چو ٹیکس جتا۔ او تو ناکو جانے، ای شر بی شو اللہ بو۔ کیا او، اذا مارا می مزدوریاں نشتا، شر می نوکے وزیر اتکو، بلکہ ای چھوڑ کر دیما۔